ला 10 अध्याय ह्राङसे दान्‍दे च्‍याबारी खम्‍ला। लूका 10 अध्यायला 17 हेन्‍से तिरो 20 धोनान य्‍हाङसे दान्‍दे पढब लइ। चुरी चुह्रङ् भ्रिबा मुला, ह्राङदे तामाङ बाइबल मुगा रे, र तामाङ बाइबल आरेसम ते नेपाली बाइबल न्‍हङसे सिबारी खम्‍ला। चुरी शीर्षक मुला, येशूसे पुइबा 72 चेलागदे दोःसी खबा। येशूसे पुइबा 72 चेलागदे ताङ्‌बान येशू मुबा ग्‍लारी खसी, "प्रभु, ङन्‍से ह्राङला मिनरी म्‍हङगदे कुल्‍मा थेनीगदे ङ्‌यान्‍सी" भिसी भिजी। चुरी य्‍हाङला तामाङरी अझै संशोधन लतोःमुला ताम उचा। तिरो नेपाली च्याजी भिसम ङन्‍से ह्राङला मिनरी, तिरो म्‍हङगदे तेःसी घप्‍जी भिबा मुला थेरी, आहिन? अझ 18 री, ओच्‍छे येशूसे थेनीगदेदा, "ङाइ शैतानदा स्‍वर्गग्‍याम तिब्‍लिङ ह्रङ् लसी ताइबा म्राङ्जी। ओच्‍छे ङाइ एनीगदेदा पुख्रीदेन बिच्‍छीदा नाङ्सी भ्रबादेन एनीगदेदा ह्राङला शत्रुगदेला जम्‍मान शक्तिदा ढाबा अधिकार पिन्‍बा मुला। थेतबासेलमा एनीगदेदा तिगै स्‍हेसेनोन न्‍होङ्ना लआखम। तसैनोन म्‍हङगदेदा ह्राङला धिरी थान्‍म्‍याङ्जी भिसी एनीगदे थाताङ्‍गो, तर ह्राङला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला भिसी एनीगदे ताङ्‍गो" भिसी सुङ्जी। चु खण्‍डरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, प्रभु येशूसे चु भन्‍दा ङाच्‍छाला खण्‍डरी तिग सुङ्बा मुला भिसम चा, तिरो येशूसे म्‍हिगदेदा धम्‍सी, तिरो पुइबा, प्रचार लबा लागिरी पुइबा चेलागदे स्‍होसी पुइबा य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला। दान्‍दे चु धुइरी चा इजा थे चेलागदे जम्‍मान थे दोःसीनम येशूला आज्ञा ङ्‌यान्‍सी थेरी प्रचार लसी, आहिन? अझ घ्रेन घ्रेन गे लसीन थेन्‍दुगु दोःसी खबा मुला। ओच्‍छे थेन्‍दुगु बेले औदिन ताङ्‍बा मुला चुरी। ताङ्‍बा ताम चा तिग मुला भिमा चा, थेन्‍से उदेकला गेगदे लजी, म्‍हङगदे ताप्‍बारी खम्‍जी, ओच्‍छे म्‍हङसे थेन्‍से आरब लबा ताम, थेन्‍से आज्ञा लबा ताम ङ्‌यान्‍जी, ओच्‍छे म्‍हिगदे थेरी फान्‍जी, ओसेलमा थेन्‍दुगु औदिन फुरफुर ताङ्सीनम येशू मुबारी चु ताम येशूदा पाङ्‌बान लजी। येशूसे सुङ्जी थेन्‍दुगुदेदा, "ङाइ म्राङ्जी, एनीगदेसे म्‍हङगदे ताप्‍बा, ओच्‍छे इजा शैतान चा तिब्‍लिङ ह्रङ् तसीनम इजा सरी भ्‍याङ्‍बा ङाइ म्राङ्जी। तिग्‍दा भिमा एनीगदेदा ङाइ इचु बिच्‍छी दुगुदा नाङमाएनोन एनीगदेदा तिगै आतबा, ओच्‍छे एनीगदेला जम्‍मान शत्रु दुगुदा ह्राङला काङ धिरी थान्‍बा अधिकार ङाइ पिन्‍बा मुला। ओच्‍छे थेतबासेलमा एनीगदेदा तिगै स्‍हेसेनोन न्‍होङ्ना लबारी आखम" भिसी येशूसे चु सुङ्बा मुला चेलागदेदा। तेलिमा चेलागदेसे तिली चु म्‍हङ ताप्‍बारी खम्‍जी भिम चा येशूसे ङाच्‍छान चु अधिकार दोन्‍सी मुबा। येशूसे थे चेलागदे म्‍हङ ताप्‍बारी खम्‍गै, बिरामीगदेदा फान्‍ना लबारी खम्‍गै, ओच्‍छे थेन्‍ना शत्रुगदेसे चेलागदेदा तिगै लबारी आखम्‍गै भिसीनम, तिरो प्रभुसे थेन्‍दा थे अधिकार पिन्‍बा मुला, पिन्‍जी जिन्‍नोबा। ओच्‍छे प्रभुसे पिन्‍बा अधिकारनोन थे तिरो चेलागदेसे प्रयोग लसी तिग तजी, थेनी म्‍हङगदे ताप्‍जी, आहिन? शैतान दुगु तिब्‍लिङ ह्रङ् तसी मार सरी भ्‍याङ्‍जी, आहिन? ओच्‍छे थेनीगदेदा खालैसेन तिर न्‍होङ्ना लबारी आखम्‍नी। ओसेलमा थेनी औदिन ताङ्सी फुर्फुर ताङ्सी येशू मुबारी खजी। ओच्‍छे येशूदा जुन जम्‍मान ताम पाङ्सी भिजी, "ओहो प्रभु, इन्‍सेम अचम्‍ला गे लजी। हाँ, ह्राङला मिनरी, ह्राङला मिनरी, ह्राङला अधिकारी ङन्‍से म्‍हङ दुगु ताप्‍जी, ओच्‍छे जम्‍मान शत्रु दुगुदा ङन्‍ना काङ धिरी थान्‍जी" भिसी खजी। तब प्रभुसे, प्रभुला लागिरी चु अनौठो ताम आरेबा, तेले प्रभुसे ङाच्‍छान थेनीगदेदा थे अधिकार दोन्‍सी जिन्‍नोबा। अधिकार दोन्‍सी जिन्‍बासे लमा चा, थेन्‍दुक्‍से चु गे लला, थेन्‍दुक्‍से म्‍हङ ताप्‍ला, थेन्‍दुक्‍से इजा शैतान दुगुदा तिरो भ्रेना लला भिबा जम्‍मान ताम येशूदा था मुबा। तसैनोन तिरो येशूसे झन चुनोन ताम दान्‍दे थे चेलागदेदा पाङ्‌बान मुला। ओच्‍छे जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ताम चाहिँ तिग पाङ्बा मुला भिबा चाहिँ येशूसे तसैनोन, तसैनोन भिबा चा थे व्‍हाला ताम त जम्‍मादा था मुला। म्‍हङ तेःबा, बिच्‍छी दुगुदा काङ धिरी थान्‍बा, शत्रुगदेदा काङ धिरी थान्‍बा, खालैसेनोन तिगी न्‍होङ्ना, शत्रु दुगुसे न्‍होङ्ना लबारी आखम्‍बा, जम्‍मान शक्ति दुगदे एनीगदेदा ङाइ पिन्‍बा मुला, एनीगदेसे लखम्‍ला थे लबान मुला। तर तसैनोन मुख्य ताम चा तिग हिन्‍ना भिमा चा म्‍हङगदेदा ह्राङला धिरी अथवा म्‍हङगदेदा ताप खम्‍जी भिसी एनीगदे थाताङ्‍गो। लज्‍यागो थाताङ्‍गो। दोलम तिग्‍ते फुरफुर तसी खजी चेलागदे मी आहिन? ओहो, इन्‍चेमने का तेरो म्‍हङ ताप्‍सी घप्‍ची, बिरामी दुगुदा ङाइन्‍से फन्‍ना लजी। इजा तेरो शैतान दुगुम इजा मुग्‍यामसे तिब्‍लिङ ह्रङ् ताइसी ताइना लजी ङन्‍से। बिति औदेन ताङ्‍मुबा, तर येशूसे तिग सुङ्जी? एनीगदेसे ह्राङला तिरो म्‍हङदा ह्राङला कङदेरी थान खम्‍जी भिसी एनीगदे थाताङ्‍गो। तर ह्राङला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला भिसी एनीगदे ताङ्‍गो भिसी सुङ्जी। भिमिन्‍से चुरी अझ येशूसे जम्‍मान भन्‍दा महत्‍व ताम चा तिग मुला भिमा चा ताङ्तोःबा ताम चा तिग भिमा चा तिनी एनीगदेला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला। अथवा एनीगदे चा स्‍वर्गला सन्‍तान दोबा मुला। एनीगदे चा पापग्‍यामसे परमेश्‍वरसे थार्ना लबा मुला। थे तामरी जिन्‍ना एनीगदे चा ताङ्तोःबा ताम। आहिन? एनीगदे चा ताङ्तोःबा ताम चा थे हिन्‍ना भिसी येशूसे सुङ्बा मुला। होइलमा तिनी य्‍हाङदा य्‍हाङ जम्‍मान भन्‍दा ताङ्तोःबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिमा चा य्‍हाङ पापरी मुबा, य्‍हाङ अधर्म मुबा, य्‍हाङ आज्‍यबा गे लबा म्‍हिगदे मुबा, आहिन? खालै म्‍हिसे य्‍हाङला वास्‍ता आलबा मुबा, है, य्‍हाङ एकदम अपराधी ह्रङ्‌बा मुबा। तसैनोन प्रभु येशू ह्राङनोन चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी थे गे य्‍हाङला जम्‍मान पाप, य्‍हाङला जम्‍मान अधर्म थेसे पुइजी, ओच्‍छे थेसे जम्‍मान कल्‍भरी क्रुसरी थेसे टाँगब लजी, य्‍हाङदा तिन्‍तिक य्‍हाङदा शुद्ध तना लजी। येशूसेनोन य्‍हाङदा पिन्‍जी। थे अधिकारगदे ह्राङसे मर्कूस 16 अध्यायरी ह्राङसे सिजी भिसम थे तिग पाङ्बा मुला चा एनीगदे जम्‍मान निसीना विभिन्न जम्‍मान य्‍हुल य्‍हुलरी निसी ङाला सङ्ग्‍यु थेःना लउ, अथवा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला समाचार थेःना लउ। एनीगदेदा ङाइ चु अधिकार पिन्‍बा मुला, एनीगदेसे म्‍हङम्‍हुङ ताप्‍सी घप्‍ला, एनीगदेसे बिरामीदा प्रार्थना लबा थेनीगदे फान्‍ना, एनीगदेदा बिच्‍छीसे तिगिन न्‍होङ्ना लबारी आखम, एनीगदे विषनोन थुङ्सैनोन चा तिगिन आत भिसी येशूसे थेरीनोन तिग हुन्छ, थे अधिकार पिन्‍बा मुला, थे अधिकार पिन्‍बा तिनी तिग हुन्छ, य्‍हाङ जम्‍मादान पिन्‍बा हिन्‍ना। येशूसे तिग सुङ्जी? स्‍वर्गदेन जम्‍बुलिङला जम्‍मान अधिकार ङादा पिन्‍बा मुला। येशूदा धोन्‍बा जम्‍मान अधिकार तिनी तिग छ, येशूला चेलागदेदा तिनी धोन्‍बा मुला येशूसे। ओइसे लमा य्‍हाङएनोन येशूला चेला तबासे लमा तिनी तिग बोल्‍नु छ, जम्‍मान अधिकारगदे, म्‍हङम्‍हुङ तेःबा, शैतानदा ताप्‍बा, आहिन? जम्‍मान रोगगदेदा फन्‍ना लबा, प्रार्थना लबा चु जम्‍मान तिरो चु वरदान, चु अधिकार परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धोन्‍बा मुला। होइलमा य्‍हाङग्‍यामसेन तिनी उदेकला गे दुगु तबान मुला। घ्रेन घ्रेन चिन्‍हगदे तबान मुला, म्‍हि दुगुम फान्‍बा मुला रोगग्‍यामसे। तर होइलमा तिनी य्‍हाङ चा तिग तमुन चा, य्‍हाङला गर्व, य्‍हाङला घमण्‍ड, य्‍हाङदा ताङ्बा ताम चा तिग य्‍हाङ ताङ्सी टिमुला भिमा चा, ङाइ फलाना म्‍हिदा फान्‍ना लजी। ङाइ फलाना म्‍हिग्‍याम, त्यो म्‍हिग्‍यामसे म्‍हङ ताप्‍सी घप्‍ची। ङादान चुह्रङ्बा वरदान मुला भिसी तिनी य्‍हाङ खङरी ताङ्बा ताम लजी, खङरी घमण्‍ड लजी, खङरी गर्व लजी भिमा चा, य्‍हाङसे लबा चिन्‍ह, चिनु मुला य्‍हाङ कुबा, है? उदे घ्रेन, उतेरो वरदानरी, हा? ङाइ इटल अगमवाणी पाङ्जी, है? इटल ङाइ म्राङ्जी, एला उरो, एला जीवनरी, हा? ए म्‍हङसे स्‍याप्‍पडी, एसे म्‍हङसे एकदम सतब लबडी, ओजा म्‍हङ त ङाइ तेजी, भिसी य्‍हाङ एकदम गर्व लबा, हैन? तिग्री गर्व लबा भिमा चा, ङाइ म्‍हङ ताप्‍खम्‍जी, ओजा अधिकार ङादा मुला, एकदम शक्ति ङादा मुला भिसी तिनी य्‍हाङ हितिक लजी मा, वटङबा गर्व लजी। लबान मुला, हैन? चु गर्व लतोःबा ताम मी हिन्‍ना। तर जम्‍मान भन्‍दा, थे भन्‍दाएनोन महत्त्व ताम, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन गर्व लतोःबा चा ताम चा तिग हिन्‍ना भिमा चा, ङाला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला कि आरे? हाँ? ङाला मिन, हाँ? ङादा येशूसे थार्ना लजी, येशूसे थार्ना लमाहेन्‍से, तिली ङाइ थार्ना लमाहेन्‍से ङाला मिन स्‍वर्गरी भ्रितोःमुला। तिली मा ङाला लिच्‍छाला जुनी, चु जम्‍बुलिङरी ङाला चु पार्थिव शरीर, अथवा चु शारीरिक जिन्दगी चु मसी निमाहेन्‍से स्‍वर्गरी ङाला मिन मुला कि आरे। आहिन? स्‍वर्गरी ङाला मिन मुला कि आरे भिबा ताम जारी य्‍हाङ ताङ्तोःजी। तिलीमा य्‍हाङला लागिरी चा ओजा परमेश्‍वरसे लबा घ्रेन घ्रेन गे चा येशूदा सेगै भिसी हिन्‍ना। आहिन? येशूला सेवकाईरीनोन येशूसे घ्रेन घ्रेन थे चिन्हगदे उन्‍जी, चिन्ह दुगु तना लजी। येशूसे तिरो इजा गेङ ङादेन इजा तिरो इजा तार्ङासे तिग लजी भिमा चा 5000 भन्दा बढी म्‍हिगदेदा ख्‍वाजी। आहिन? येशूसे लाजरस ह्रङ्‌बा त्यो सिसी इजा धुर्सारी थान्‍बा सोमरे तबा, मुन सोम, दिन सोम तबा लाजरसदा येशूसे दोःसी फन्‍ना लजी। आहिन? ओह्रङ् लजी चेलागदेसेनोन ह्राङसे प्रेरित इजा 2 ला इजा 42 ग्‍यामसे मार च्‍याजी भिसम थेरी तिग पाङ्बा मुला भिम चा प्रेरित दुगला शिक्षारी, प्रेरित दुगसे लोप्‍बा तामरी, ते म्‍हिगदे जम्‍मान पोप तजी, संगति लजी, तेन दुग आराधना लजी, अनि परमेश्‍वर, तर जम्‍बुदिरी तिग तजी भिम चा प्रेरित दुगसे घ्रेन घ्रेन ग्‍याल तजी, हाँ? घ्रेन घ्रेन चिन्ह दुगु उन्‍जी। ओच्‍छे चिन्ह दुगु, ओच्‍छे माङ ताप्‍बा दुगु तिले भिम चा, ओच्‍छे माङ ताप्‍सेन म्‍हिसे येशूदा ङोबारी खम्‍गै, ङोसेगै। चिन्हग्‍यामसे येशूदा चिनब तगै। आहिन? फन्‍ना लबा चिन्हग्‍यामसे, आश्‍चर्यग्‍यामला चिन्हग्‍यामसे म्‍हिगदेसे येशूदा चिनब तगै भिसीनम येशूसे जम्‍मान तिनी य्‍हाङदा चु वरदानगदे पिन्‍बा मुला। तर तिनी य्‍हाङसे लबा फन्‍ना लबा तामग्‍यामसे म्‍हिगदेसे येशूदा चिनब तजी क्या आतनी? म्‍हिसे येशूदा ङोसेजी क्या आसेनी? म्‍हिसे येशूदा विश्‍वास लजी क्या आलनी? थे चा महत्त्व ताम हिन्‍ना। आहिन? होइलमा तिनी चु खण्डग्‍यामसे य्‍हाङसे तिग य्‍हाङसे शिक्षा किन्‍गे भिमा चा य्‍हाङ जम्‍मादान, य्‍हाङ जम्‍मान प्रभु येशूसे पुइबा य्‍हाङ चेलागदे हिन्‍ना। येशूसे मत्ती 28 ला 18 हेन्‍से 20 री य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम येशूसे तिग सुङ्जी? एनीगदे जम्‍मान य्‍हुल्‍सारी निसीनम थार्बा पिन्‍बा समाचार अथवा स्‍वर्गला य्‍हुल्‍साला समाचार एनीगदे थेःना लउ। म्‍हिगदेदा चेला स्‍होउ, बप्‍तिस्‍मा पिन्‍गो, ओच्‍छे ङाइ कुल्‍बा जम्‍मान ताम ङ्‌यान्‍बाला लागिरी थेन्‍दुक्‍ता लोप्‍गो भिसी येशूसे सुङ्बा मुला। ओइलमा तिनी य्‍हाङ जम्‍मान म्‍हिगदे, जुन म्‍हिसे येशूदा विश्‍वास लबा मुला, जुन म्‍हिसे येशूदा ह्राङला जीवनरी किन्‍बा मुला, थे जम्‍मान म्‍हिदा येशूला चु आज्ञा मुला कि एनीगदे निसी थार्बा पिन्‍बा समाचार थेःना लउ। हँ? एनीगदे निसी स्‍वर्गला य्‍हुल्‍साला समाचार थेःना लउ। म्‍हिगदेदा, तिरो, लोप्‍गो, थेन्‍दुक्‍दा चेला स्‍होउ, ओच्‍छे थेन्‍दुक्‍दा बप्‍तिस्‍मा पिन्‍गो। आहिन? ओइलम तिनी य्‍हाङ चु गे लबा गेन मुला। खाइम गिन य्‍हाङ औदी य्‍हाङ घ्रेन गर्व लमुला, आहिन? ङाइ तिनी प्रचार लबा मिन्‍दु सोमसे विश्‍वास लजी, हँ? ङाइ तिनी फलानादा प्रार्थना लबा माङ ताप्‍सी यार्जी, ताप्‍ची माङ, आहिन? जा फलाना मी बिरामी मुबा, क्‍यान्‍सर मुबा, ङाइ प्रार्थना लजी, थे मी न्‍होङ फे तुरुन्‍तन उ लजी भिसी य्‍हाङ एकदम गर्व लबा, एकदम जे ङो जा, तिरो, ताङ्‍बा लमा। ताङ्तोःबा ताम थे मी हिन्‍ना, तर थे भन्‍दा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ताम चा तिग भिम चा, य्‍हाङला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला। य्‍हाङला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला, स्‍वर्गरी रेकर्ड मुला। स्‍वर्गरी रेकर्ड तबा चा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ताम हिन्‍ना, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन आश्‍चर्य कर्म हिन्‍ना। तिलिमा ङा पापरी मुबा, ङा पापरी मुबा भिबा चा तिग चा थे सिबादेन हिन्‍ना। य्‍हाङ सिबादेन मुबा। येशूदा ङोसेबा भन्‍दा ङाच्‍छा, येशूदा विश्‍वास लबा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ सिबा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। है? तिनी जम्‍बुलिङला जम्‍मान म्‍हिगदेसे, जुन ल्‍हानान म्‍हिगदेसे येशूदा ङोसेबा आरे, येशूदा विश्‍वास लबा आरे, थे जम्‍मान म्‍हिगदे आत्‍मारी सिबान हिन्‍ना थे। ओच्‍छे वाटम्‍बो सिबा आत्‍मा ता प्रभु येशूसे ह्राङला दयामायासे य्‍हाङदा थीसीनम, य्‍हाङदा थे मुबारी भसीनम, दोःसी य्‍हाङला आत्‍मा ता जीवन पिन्‍बा चा जम्‍मान भन्‍दा य्‍हाङ ताङ्तोःबा ताम हिन्‍ना। य्‍हाङ ताङ्तोःबा चा जम्‍मान ताङ्तोःबा ताम चा थे हिन्‍ना। येशूदा धन्‍यवाद पिन्‍तोःबा। ओच्‍छे अर्गु म्‍हिदा गुङरीन ताङ्ना, ताङ्तोःबा ताम चा थे हिन्‍ना। ङाइ म्‍हिदुकदा बेले तेरो, ङाइ फन्‍ना लजी माङदुक ताप्‍ची भिबा ताम भन्‍दैनोन म्‍हिला गुङरी, अख्रिस्टियन म्‍हिगदेला गुङरी, य्‍हाङला ह्रोगदेला गुङरी, य्‍हाङला दाजुभाइगदेला गुङरी, य्‍हाङला इष्‍टमित्र, नातेदार गुङरी, आस्‍याङ आनिला गुङरी, हँ? ताङ्तोःबा य्‍हाङला सन्‍देश चा, ताङ्तोःबा य्‍हाङला समाचार चा तिग भिम चा, ङादा, ङाला मिन तिनी स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला। ङाला मिन तिनी स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला भिसी य्‍हाङ तिनी एकदम गर्व लसी भ्रतोःबा। अनि थे म्‍हिसे ङ्‌योइला ता खाह्रङ्‌ले एला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला? जमाधुइरी य्‍हाङसे तिग भिम चा येशूला सुसमाचार, येशूला थार्बा पिन्‍बा समाचार थेन्‍दुक्‍दा बोलबाला लागिरी, थेन्‍दुक्‍दा पाङ्बाला लागिरी य्‍हाङदा मौका याङ्बा। ओइलमा तिनी य्‍हाङएनोन तिग तगे भिमा चा चु इजा, तिरो, बोगल सोमसे च्युकनी चेलागदे ह्रङ्‌बा हिन, आहिन? तर य्‍हाङसे तिग चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला। हैन? य्‍हाङला गेमसे अचम्म गे दुगु तबान मुला य्‍हाङग्‍यामसेन। य्‍हाङसे प्रार्थना लबा धुइरी म्‍हिदुगु फन्‍बा मुला। य्‍हाङसे प्रार्थना लबा धुइरी म्‍हङ दुगु त्यो यार्बा मुला। आहिन? तर य्‍हाङसे ताङ्तोःबा ताम चाहिँ तिग भिम चा, तिनी ङाला मिन स्‍वर्गरी भ्रिबा मुला। चु चा जम्मान भन्दा घ्रेन ताम हिन्ना, जम्मान भन्दा घ्रेन आश्चर्यकर्म हिन्ना चु चा। ओइलमा य्हाङसेन तिनी प्रभु येशूदा घ्री य्हाङसे ताङ्गे। तिले ताङ्गे भिमा य्हाङला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला। आहिन? य्हाङला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला। ह्राङला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला। ओच्छे तिनी य्हाङला स्वर्गरी मिन भ्रिबारी आखम्बा जति य्हाङला ज्योज्यो आले नाना आङागदे मुला तामाङगदे, थेन्दुगला गुङरी य्हाङसे चु गवाही पिन्गे। ताङ्सी पिन्गे चु गवाही कि ङाला मिन तिनी स्वर्गरी भ्रिबा मुला, ह्राङला मिन मुला कि आरे भिसी ङ्योइगे थेनीगदेदा। ह्राङला मिन भ्रिबा आरेसम फेप्खउ तिनी चर्चरी। येशूदा विश्वास लउ। येशूदा विश्वास लउ, येशू एला मिन ङाला ह्राङलान स्वर्गरी रेकर्ड तला। अझ दारे न्हङगर य्हाङ लिच्छाला जुनीरी य्हाङ निमदेरी इजा स्वर्गरीनोन जीवनना पुस्तक, जीवनना किताब तमुला भिबा य्हाङदा बाइबलसे सुङ्मुला आहिन। चुह्रङ्बा किताब, चुरी दान्दे य्हाङसे मत्तीहेन्से इजा प्रकाशधोना 27 वटा किताब मुला। चुरी जम्मान चेलादुगला मिन मुला, आहिन? चुह्रङ्बा किताब स्वर्गरी मुला। ओच्छे जम्तारी नङ चुह्रङ्ले य्हाङला इटल पल्टप लसी निमा धुइरी, आहिन? चुह्रङ्ले पल्टप लसी निमा धुइरी बुद्ध घिसिङला मिन टिम ग्यारेम, आहिन? ओच्छे य्हाङला मदन तामाङला मिन टिम ग्यारेम, इटङले म्हाइसी निमा धुइरी चा जम्बुलिङरीम घ्रेन घ्रेन गे लजी, म्हङदुगु ताप्सी घप्जी, बिरामीदुगुएनोन फन्ना लजी येशूला मिनरी, तर तिनी ङाला मिन मी चुरीम आरेम भिजी भिसम चा जिन्जी जमाहेन्से। आहिन? ओच्छे प्रभुसे भिसी सुङ्जी, ङाइ एनीगदेदा आसेबा मुला। आहिन? ओच्छे य्हाङसे दोःसी जोहाब पिन्बा, प्रभु, तिग खाह्रङ्ले आसेबा ह्राङसे? ह्राङला मिनरी ङन्सेन म्हङ ताप्जी। ह्राङला मिनरी ङन्से एकदम सतावट नाजी। ह्राङला मिनरी ङन्से एकदम सुखबा म्हिदुगदा फन्ना लजी। खाह्रङ्ले आसेनी? तिले भिमा, एला मिन चुरी स्वर्गला किताबरी भ्रिबा आरे भिसी प्रभुसे जमाहेन्से सुङ्बा। ओजिलमा तिनी य्हाङ ताङ्बा चा ङाला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला भिसी ताङ्गे, घमण्ड लगे, ओच्छे चुनोन सन्देश, आहिन? चुनोन थार्बा पिन्बा समाचार य्हाङसे य्हाङला ज्योज्यो आले नाना आङागदेला गुङरी भोर्गे, भोर्तोःला, य्हाङदा खालैदेन छुट आरे, य्हाङ जम्मासेन चु प्रचार लनोन तोःला। ओइलमा य्हाङसे चुला अर्थ दोःसी य्हाङसे आश्चर्यकर्म लागि प्रार्थना लबा, म्हङदुगु आतेःबा, आहिन? बिरामीदुगु लागि प्रार्थना आलबा थेन लबा। थे चाहिँ दोस्रो ताङ्तोःबा ताम हिन्ना। तर पहिलो ताङ्तोःबा ताम चाहिँ तिग हुन्छ? ङाला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला। हालेलुया। ओइलमा य्हाङ जम्मान चुह्रङ्ले प्रभुला बचनरी भ्रगे, प्रभुदा सदन धन्यवाद य्हाङसे फुल्गे। य्हाङसे एकदम छोटो, य्हाङसे एकदम तुन्बा प्रार्थना लगे। पछि इजा बाँकी समय दोःसी य्हाङला कोन्ता पिन्ना। य्हाङ जम्मान प्रार्थना लगे चु बचनना लागिरी। प्रभु येशू, ह्राङदा ल्हानान थुजेछे मुला। ह्राङ परमेश्वरसे ङनी जम्मादान जम्बुलिङला जम्मान म्हिगदेला गुङरी ह्राङला स्वर्गला य्हुल्साला समाचार थेःना लबा लागिरी ङन्दा धम्बा हिन्ना। ङनी जम्मान पुइबा म्हि, ङन्दा पुइबा म्हिगदे हिन्ना। प्रभु, ह्राङसे ङन्दा ओत्नोन पुइबा आरे, तर ङन्दा, ङनी जम्मादान ह्राङ परमेश्वरसे विशेष अधिकार दोन्बा मुला। म्हङदुगु तेःबा, बिरामीदुगु फन्ना लबा, ओ प्रभु, म्हिदुगदा थार्बा पिन्बा सुसमाचार थेःना लबा चु जम्मान अधिकारगदे ह्राङ परमेश्वरसे ङन्दा दोन्बा मुला। तर ओच्छे त थे अनुसार त ङन्ना जीवनग्यामसे तेन तबागेन मुला। तर प्रभु ह्राङसे सुङ्जी, एसे म्हङ तइजी भिसी थाताङ्गो, एसे बिरामीदा फन्ना लजी भिसी ल्हाना थाताङ्गो, तर चु तामला लागि ताङ्गो कि एला मिन स्वर्गरी भ्रिबा मुला। प्रभु, तिनी ङन्ना जीवन, ङन्ना चालचलन, ङन्ना जम्मान आचरण प्रभु, ह्राङ ख्रीष्ट येशूरी ङन्ना मिन भ्रिबा मुला भिबा तामरी गर्व लबा, थे ताङ्बा म्हिगदे ङन्दा स्होगो भिसीनम प्रार्थना मुला। धन्यवाद मुला प्रभु ह्राङदा। चु जम्मान बिन्ती प्रार्थना लला येशू प्रभुला मिनरी। आमेन।